Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Кайталы бюджетлэн ӵектосаз пыртыны Кун Кенешысь депутатъёс 70-лэсь уно воштон-ватсанъёс дасязы. Быдӟалаез 2 миллиард манетлэсь ятыр. Со мерлыко удысэ, лэсьтӥськонэн, сюресъёсты тупатъянэ но гурт удысэ. Со сяна, калыклэн курон-дэмланъёсыз но лыдэ басьтэмын. Гурт сюресъёсты, азбаръёсты тупатъян-выльдонлы ватсаса 300 миллион манет уксё кулэ. Коньдонэн кысык луэмен, вань воштонъёсты улонэ пыӵатыны секыт луоз. Но депутатъёс кун ласянь юрттэтлы оско. Федерал программаосъя улосъёслы субсидиосты будэтыны чакламын. Кун пуш ужъёсъя ёзэсын ужасьлэн ӧнер нуналэз азьын Ижкарысь Шор площадьын Ижкар гарнизонлэн смотрез ортчиз. Со радын катрадлыкез утисьёслы выль автомашинаос сётӥзы. Таӵе ужрад Ижкарын арлы быдэ радъяськылэ. Дышем сямъя туэ но устооссэ полицейскойёсты данъян грамотаосын пусйизы. Со сяна, катрадлыкез утисьёс выль автомашинаос басьтӥзы. Отын ваньмаз туала оборудование пуктылэмын. Кызьы пусъемын вал ужрадын, выль автомобильёс катрадлыкез утён удысын бадӟым юрттэт сётозы. Сюресъёс вылын быремъёсты буре ваёнъя дунневыл нуналлы сӥзьыса, ГИБДД-лэн юртаз сюресъёс вылын шудтэм учыре шедемъёслы юрттэт сётыны вир басьтӥзы. ГИБДД таӵе акциосты арлы быдэ радъя. Угось кун автоинспекциысь ӧнерчиос нуналлы быдэ сямен сюресъёс вылын шудтэм учыръёсын пумиськоно луо. Туэ 670 адями эмъяськонниосы шедиз. Соос пӧлысь 60 палаезлы эмчиос юрттыны ӧз быгатэ ни. Вир ке луысал, оло, быремъёс ӧжытгес луысалзы, лыдъяло ӧнерчиос. Соин ик асьсэос но мылысь-кыдысь пырисько. Та акция калыкез но вир сётыны ӧтё. Туэ гужем куазь гуртоослы трос сюлмаськонъёс вайиз ке но, шаерамы пудо йырлы быдэ шорлыдын 27 центнер палаен сиён дасямын. Ӧнерчиос верамъя, со вуоно арлы но кылёз на. Кӧня ке сюлмаськонъёссы вань уйпал ёросъёсын. Кема зорыса улэмен гурт предприятиос ваньзэ ик юоссэс утялтыса ӧз быдтэ. Соин ик фуражзы толлы уз тырмы. Но югдурысь потон амалъёс вань, шуо гуртоос. Фуражез тырмытоно луоз, это, комбикормез басьтыса, добавкаез басьтыса. Потому что засуха арес возьматӥз, аслэсьтыз, это, пайдаёгес луэ, чем фураж, потому что сбалансировать каремын, шуом, комбикормез. И отын эффектэз умойгес луэ. Но, конечно, дунъёсыз кӧня ке, шуом, куртчылӥсько но, хозяйствоослы мыноно луоз со сюресъя. Ижкарын устолыксэс мертазы быдэс шаерысь лыктэм пӧраськисьёс. Ваньзы соос ужало нылпи садъёсын но школаосын. Ужзы капчи ӧвӧл, котькуд нунал мар ке выльзэ, ческытсэ, тунсыкозэ малпано. Маин соос таяз радэ паймытӥзы жюриез, тодӥз Роман Вагинов. Таӵе ӵошатскон элькунамы куинетӥ арзэ радъяське ни. Таяз радэ кужымзэс мертало 21 пӧраськисьёс. Ваньзы соос нылпи садъёсын но школаосын тыршо. Людмила Пономарёва уно аръёс ни Балезино ёросысь Пыбъя школаын ужа. Пиналъёсты ческыт пыжиськемъёсын но ӝукъёсын утялтэ. Но таяз радэ сьӧраз со чылкак мукет ужзэ вайиз. Мон дасяй панно «Осенний закат». Всё, ваньмыз лякылэмын, лэсьтэмын кеньыръёслэсь, продуктаослэсь. Тазьы сюдӥськоды гуртысь пиналъёсты? Ум, озьы ум сюдӥське но, ваньмыз продукта, мар миен сюдӥськом, ваньмыз татын адске. Уд но малпа огшоры ыльняньлэсь, кеньырлэсь но сакырлэсь таӵе пӧртэм тунсыко суредъёс лэсьтыны луэ шуыса. Ӟырдыт вормаськон пыромиз плита вӧзын но. Пӧраськисьёс нылпиослы ӵукна но нуназе сюдыны сиёнъёс, ӝукъёс но шыдъёс дасязы. У меня салат овощной, пудинг творожный и напиток лимонный. Три блюда. А что вот особенного в школьном завтраке? Калорийность, прежде всего. Каждая калория должна быть на своём месте. Сколько должен быть? Сытный завтрак. Чапак та ужрад ик тужгес усто пӧраськисез шараяны юрттоз, шуо ӵошатсконэз радъясьёс. Со сяна, татын ӧнерчиос ог-огенызы тодматскыны быгато, ас ужан амалъёссэс возьмато но узырмыто. Туала пиналъёс дышемын ни ӝог пӧрам сиёнлы но ульчаын вузаськись пыжиськемъёслы. Соин ик школаын тыршись ӧнерчиослы арысь аре соосты паймытыны шуггес ни. И мы заинтересованы, как министерство, чтобы наши дети, придя в школу, получали вкусное и здоровое питание. А для этого вот стоит такая большая задача. Это не только конкурсы, но это и совещания, и мастер-классы, любые обучения. Всё это в рамках программы. Таяз радэ пӧртэм номинациосъя вормисе потӥзы Глазкарысь Ирина Доценко, Ижкарысь Татьяна Максимова но Воткаысь Мария Байбородова. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ дано конструктор Михаил Калашников вордскем дырысен 96 ар тырме. Солы сӥзьыса Ижкарын синпелет усьтэмын луоз. Михаил Калашниковлы сяна памятник усьтӥськоз Дмитрий Устиновлы но. Соос интыяськемын ялан ӝуась тыл вӧзы, бырем солдатъёслы сӥзем монумент доры. Бюстъёсты лэсьтӥз скульптор Владимир Курочкин. Удмуртиын пичи чеберайёсты но батыръёсты быръё. Та нуналъёсы Ижкарысь нылпиос пӧлын вожвылъяськонъёс мыно. Бӧрысь ужрадэ пыриськись тужгес усто чеберайёс но батыръёс элькун сцена вылын пумиськозы. Фестивалез йылпумъян ужрадъёс ортчозы 24-тӥ, 25-тӥ шуркынмонэ Эшъяськон юртын. Пичи чеберайёслэн но удмурт батыръёслэн парадазы шедён понна пиналъёслы пӧртэм ӵошатсконъёс пыр потоно луэ. Туэ, кылсярысь, сяме пыӵам конкурсъёс вӧзы удмурт кылбур нимоез ватсаськиз. Пиналъёс чебер лыдӟем сяна кылбурлэн пуштросэзъя валэктонъёс но сётыны быгатыны кулэ. Татын эскерисьёс нырысь ик чаклало удмурт кылэз тодэмзэс. «Удмуртия» издательстволэн галереяяз выль адӟытон усьтӥськиз. Таяз радэ Татьяна Михайловалэн ужъёсыныз матынгес тодматскыны луоз. Выставка Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 95 ар тырмонлы сӥземын. «Родная Удмуртия» — озьы нимаз та выставказэ Татьяна Михайлова. Суредъёсыз пыр возьматыны, калык доры вуттыны тыршиз котыр инкуазьлэсь чеберлыксэ, шаермес яратэмзэ. И я смотрела всегда на природу и мучилась от того, что вот почему я не пишу это, мне нужно писать. У меня мучения были от того, что вот надо это, как это красиво, как это прекрасно. Татьяна Михайловалэн суредъёсыз бордысь шаермес яратон мылкыдыз шӧдӥське, ужъёсыз бордысь шуныт но югыт лыктэ. Татын но мон Татьяна Михайловалэсь ужъёссэ туж ушъясал, шуысал. Со асьме Удмуртилэн инкуазезлы гимн, а чеберлыклы гимн, лулпушетлы гимн. Вот озьы мынам гимн кутэ. Татьяна Михайлова вордскемын но будэмын Ижкарын. Соин ик тросэз ужъёсыз шоркарын лэсьтэмын пӧртэм аръёсы. Городэз учконо ке, город Ижевск, солэн суредъёсызъя уже учкыса можно историез изучать карыны, потому что тросэз со зданиос ӧвӧл ни али городын. Урамъёс мукетэсь луэмын, и воштӥськемын город уже. Зэмос чеберлыкез адӟыны но дунъяны луоз толэзь ӵоже. Чапак сомында кыстӥськоз Татьяна Михайловалэн выставкаез. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды пайдаё, тунсыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.